Manmay, bèl bonjou. Donk sé Miguel, donk Koudmen Wouj Vè Nwè Télé, donk KWVN TV. Jòdi-a, donk, mwen bien kontan isi, wè, donk, dé manmay ka djoubaké fò osi ba péyi-a. Donk, zòt adan émision Balan. Balan, sé an émision, an fèt, ka ba balan, jistèman, dé projé, dé artis, dé mizisien, dé moun ka fè dé bagay, kwa, dé asosiasion, vwala. Asou dé évènman ki espésial. É donk la, jòdi-a, donk, nou la pou an évènman espésial, donk, ki fèt sanmdi-tala, sanmdi 22. 22 out, wi. Wè, 22 out, donk, koté, o TOM ? O TOM, Téat Otonom Mawon. Ok. Dépi kilè jik kilè ? Donk sa, 7è édmi oswè, nou ké di pou 9è, 9è édmi. Ok, sa maché. Alò, avan nou koumansé bokanté anlè projé-tala, donk, asou évènman-tala, plito, mwen ké donk prézanté zòt sé dé manmay-tala, donk, nou ké koumansé épi misié, donk, Nicolas Ndila. Wi, sé Zila Pawòl, Nèg Madnik, sé plito kon sa sé moun-an konnèt mwen, piskè mwen sé an manm Nèg ki pa ka fè lafèt. Donk, sé moun-an konnèt mwen plis anlè non-tala, anlè non Nèg Madnik, mé non ke mwen ka sèvi aprézan, sé Zila Pawòl, paskè dépi mwen koumansé, pawòl-la ni an plas espésial ba mwen, adan kréasion mwen, adan sa mwen ka fè antan k'artis. Épi Nicolas Nelzy, non sivil-la, piskè pandan 12 lanné, mwen té osi animatè radio, Radio Apal. Sa maché. É donk, Nèg ki pa ka fè lafèt, sé kisa, egzaktèman ? Nèg ki pa ka fè lafèt, sé an group ki kréyé a la fen dé lanné 90, donk, La fin de l'année 80, décembre 89. 80, wi, 80, eskizé mwen, mwen ka di 90, mé sé débi dé zanné 90. É donk, mwen, mwen té an fanatik group-la, avan mwen antré adan group-la, piskè avan mwen, té ni Boogie Flaha, Nèg Lyrical, Sez, épi Steel, ki té za adan group-la. Mwen té ka kouté yo la radio. É sé kon sa mwen dékouvè yo, adan émision yo té ka kriyé le Sunshine Mix, épi Pat Po épi Shakima. Épi, au fur et à mesure, mwen raproché kò mwen di yo. Épi dé kanmarad ke mwen té ni pa koté Lamena, LM City. Sé pou sa nou té ka kriyé Sité Nwè. Sé misié Dedes épi Marco Polo. Nou raproché kò nou di group-la, épi mwen entégré group-la, nou monté asosiasion, mwen divini prézidan asosiasion-an, Nèg ki pa ka fè lafèt. Sé rap, épi nou toujou fè, kwa, a la baz. É mwen, mwen toujou té ka fè tibren, kon nou té ka di, ragamuffin a lépòk, épi rap, lé dé mélanjé. Laprèv, prèmié mòso-a nou sòti an disk, ki sé nou, mwen pé di sa vlé di, kwa, sé pli gran siksé-a, kwa, nou trapé, sé mòso-tala, Discipline, ki, dan lé zanné, ki sòti ant 93, 1993 é 1994, anlè Martinique Dancehall. Ok, sa maché. Épi, mèsi anchay. Épi, donk, nou ka risivwè osi, donk, an boug ki ni an répitasion, ki konnèt, ke mwen té konnèt inikman asou lé rézo sosio, donk sa ka fè mwen plézi osi fè konésans li jòdi-a, donk, prézanté kò'w, souplé. Ben, mwen, ben, bonjou, manmay, donk sé Boogie Flaha, Nèg Béni, orijinal Nèg ki pa ka fè lafèt, ki donk épi Nèg Madnik, é osi manm an kolektif Hip-hop Bòkay. É aktièl prézidan asosiasion Lawonn Hip Hop. Donk, mwen, wi. Donk, sa ka fè an bon moman la. Donk, éfektivman, mwen fèt an Frans, mwen rivé Matinik an 87, mwen té ni 12, 13 an. É nou jwenn épi sé frè-a o kolèj. É bon, afòs fè freestyle, fè freestyle la, sou radio RV7, dan émision DJ Pat Po épi Shakima, afòs, afòs, ba, nou vini an group, an fèt, épi nou jwenn sé frè-a. Épi yo batizé nou Nèg ki pa ka fè lafèt, sété an désanm 89. Donk, nou fè anlo bagay, nou fè sound system nou, épi la bann Big Family, ki donk King Kalabash, Baron Black, nou fè diféran swaré osi, swaré hip-hop, et cetera. Nou fè diféran sèn. Prèmié sèn ofisièl nou, nou fè prèmié Poglo. Sété la Dillon. Épi apré sa, nou fè anlo bagay. Nou kwazé épi Eugène Mona osi. Nou pa ni tan jwenn li pou travay épi. Bon, sa sé rézimé rapid asou yonn dé bagay nou fè. Mé Hip-hop Bòkay ka ekzisté. Hip-hop Bòkay, an fèt, a la baz, sé té an émision nou té ka fè asou Campus FM, dan lé zanné 90. É sé osi an surnom nou pran as posse, as crew, té ni Nèg ki pa ka fè lafèt, té ni Nouvo Griyo, Nouvo Griyo, Artist Illimité, Sé Nou Menm. Sé Nou Menm. É man ka oubliyé lot, non, sé tout. Wè. É non, Nouvo Griyo, sé té an lot ékip. Wè. É donk, sa vini Hip-Hop Bòkay, sé té sirtou asou Fodfrans, Lamanten nou té yé, épi tou, té ni dot crew, asou Sent-Mari, sé té Hip-Hop Anbabwa, épi Eno Clan, Cool Clan, padon. Wè. Tousa, é asou Mòn Wouj, té ni Static MC, tousa. Donk, nou, sé té Hip-Hop Bòkay. É an fet, nou konnet dépi preske 40 an, 40 lanné. Donk, nou jwenn an kolej, o lisé, tousa, lé diféran group, nou té ka jwenn, nou té ka rapé asou diféran sèn, nou fè diféran bagay. Épi, afos afos, bon, lé lanné pasé, ni sa ki pati travay an Frans, fè létid, et cetera. Donk, nou té ka kwazé, mé nou pa té ka jwenn osi souvan ki avan. Épi sé pa rapot a lanmò an frè nou, ki té grafis, ki kréyé logo diféran group adan ékip-la. Nou désidé, ben, sé té périod Covid. Ben, nou désidé, wè, 2019. Donk, nou désidé nou kay viré jwenn pou travay ansanm. Ok. É on peut dire sé lé reskapé dé diféran group ki fòmé kolektif-la, an fet. Ok. É ni an pati ki anlè-a, an Frans, é gwo mòso-a isi, an fet. Donk, dakò, wi, donk, ni dé neg adan Neg ki pa ka fè lafet, neg Artist Illimité, Ifonis, ni neg adan Sé Nou Menm, vwala, sé apépré sa, konpozision. Alò, donk, jòdi-a, donk, mèsi an chay, sé vré k'aprézan nou konnet ti tak plis, sé vré ke ni an rapò hip-hop mélanjé, anfen, miganné épi tradisionel, paske an fet, wi, wi, sé bien mélanjé, bèlè, anfen, ni an lot bagay, anfen, sé pa dé Amériken, anfen, sé pa Matinitjé ka ékri dé son amériken, sé Matinitjé ki pran an pati kilti, wi, wi, amériken, épi yo miganné sa, wi, wi, épi ta nou, sé bien sa. Sé sa. Wè, wi, sé sa. Ok. Épi, fok di ke rap-la, sé an mo, kwa, mé sa lé di, sé palé, donk, wi, vwala, sé sa. Épi, sé éritaj kontè, é ni dé anrejistréman, kon Jean Manoudi, oti ka tann moun ki ka chanté a, sé, i ka fè an stil ki pé raplé'w rap oubien, wi, sé sa, dancehall, kwa. Donk, Jean Manoudi, boulé, malé. Eben, lè ou ka tann chanté-tala, ou ka wè ke, adan tout koté oti yo chayé neg afriken, ni an bagay ki kréyé, kwa. Chak moun ni pa ta yo, kwa. Mé sa vré ke kilti hip-hop-la té ni an plas ba nou, paske sa té ka pòté dé valè, dé valè ki té ka rataché nou a Lafrik, épi ki té ka rataché nou a tout neg, paske moun pa di sa asé souvan, sé moun Lakarayib ki mennen mouvman-tala Ozétazini, kwa. Wi, kilti hip-hop, wi, sé dé manmay Lakarayib, wi. Jamayik, wi, wi, ou ka gadé menm lé pli gwo sta, ou ka wè Ozétazini, yo ni adan, sé dan Lakarayib yo sòti, kwa. Ok, alò, jòdi-a, fok nou fokisé, donk, asou an événman ki fet sanmdi-tala, sanmdi 22 out. Dépi 7 è édimi jik 9 è, 9 è édimi otann. Wi. Sé, jistéman, sé an lot migannaj, an fet, ant kilti zot, wi, kilti zot hip-hop Bòkay, si on peut dire ça comme ça. Wi. Épi, donk, ni dot artis, ni Icess Madjoumba, kon ou di osi, sé an gwo tanbouyèz, menm pa di an gwo, sé an gran tanbouyèz, mizisièn. Wi, wi, wi. Mizisièn, vwala. Épi ni dot moun ankò. Mali. Mali, Mali. Neg Mòn Wouj la. Wi. Donk, ki la épi nou, piske, an fet, alò, èspliké nou konsèp-la déja, paske déja, sa, notaman, wi. Déja, sa, nou, déja, kon ou di, en, nou, sa vré, nou pran fòs adan hip-hop-la, mé nou pran fòs osi adan kilti nou. Sétadi ke bèlè-a ni an plas fondal natal, fondas adan travay-la nou ka fè a, piske nou kanmenm kontribié a kréyé an stil ke nou kriyé Bèlè Boum Bap. Ni album-lan ke Kali produi, ki sòti an 2001, oti ni tit-la Bèlè Boum Bap, mé Boogie ki la épi nou, i fè an travay patikilié anlè migannaj-la, ant rap-la, ant lé sonorité-a, épi bèlè-a. Alò, mé eskizé, mé an fèt, fok vréman espliké sé moun-lan kisa yo kay wè an sèn-lan, paske la, sé an événman kanmenm. Wi, wi. Wi. Wè, donk, nou ka envité sé moun-lan, an fèt, adan an kont modèn, sétadi an kont oti nou ka mennen yo an manniè spésial adan répètwa chak moun-lan. Sétadi adan sé pawol chajé-a, sé diféran modèl pa... Ki non spektak-la, jistéman. Donk sé Pawol Chajé, Pawol Chapé. Donk non-tala pa ka vini di nou, piske sé apré an rézidans artis ke nou fè pou bout Festival Fodfrans-la, lanné-tala. Donk sé Misyon Carnaval-la ki ni pou chaj fè sa yo ka kriyé La Porte des Arts. É yo envité nou, donk yo konvoké nou, Mali, Icess, Boogie Flaha épi Yanis, mé osi Neima, épi Sarah, ki ka jwé bas-la. Épi Madnik. Épi mwen menm, yo konvoké nou pou kréyé an bagay alantou répètwa nou, mé osi alantou tanbou-a, bas-la, épi kont-lan. Donk, ki manniè, jistéman, ki manniè sa pasé, ki manniè zot jwenn, an fèt? Paske sa fè rézidans, paske ou té... Wi, an fèt, sé Misié Miguel René-Corail ki kriyé nou, ki sonjé konsèp-la, an fèt, ki katjilé asou sa. É a la baz, sa té pou an manniè dékatjé, an manniè té ké ni kont, ou té ké ni an prèsta mwen épi Icess, Icess épi mwen, épi Madnik épi Mali. Mé lè nou jwenn, nou santi vibrasyon-lan menm, épi sa vini konsa tou natirèlman. Nou désidé, olié fè an bagay dékatjé, annou fè an migan, annou fè an sèl blok, an fèt. Donk sa ou ké wè, sé kont-lan ka ba'w diféran dékatman, é adan sé dékatman-tala, ou ni diféran vibe. Ou ni vibe bèlè reggae Icess, vibe bèlè boom bap mwen an, ou ni Mali asou rap, pur rap, épi kont osi, piske Mali ka konté aktièlman an bèl kont. É tou sa asou bèl tanbou Yanis, épi bas jenn manmay yo ka kriyé Sarah. É si mwen bien konpwann osi, sé Madnik, enfin, voilà, ki ka fè lien-an ant... I ka liannen tout, i ka liannen tou sa, é i ka bay ta'y osi adan. Donk sé an bèl migan. Si zot enmen migan friyapen, la sé migan pawol, migan mizik. Fok vini wè sa. Sa kon manjé lokal. Plen bouden'w, ou bien doubout apré sa. Donk sa très conceptuel quand même. Wi, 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 wi. Sa, wi. Sétadi ke mwen menm, mwen pa rivé fè, enfin, mété sa, enfin, vizyalizé kisa mwen douvan sèn-lan. Donk an fèt, sa fè an mélanj. Wè dans, ou... Wè, sé sa. Ou ka tann koman... Sé plito... Wi, mé nou oubliyé dansé osi, éfektivman. Dansé. An fèt, sé plito plizyè sékans kay ni, ou alors... Fok vini wè, fok vini wè. Sa vlé di ke fok di ke ou ka rantré adan istwa-la ke nou ka rakonté, donk ou ka wè, ou ka tann répètwa, pétet dé mòso ta Boogie, dé mòso ta Icess ke ou ja konnet, mé ou pa janmen tann yo adan mod-tala. É lidé-a sé vréman di fè lien-an épi di adapté kò mwen, paske sa mwen fè, sa mwen di le 25, sé pa sa mwen kay fòséman répété samdi. Sétadi ke mwen ka adapté teks mwen a lieu-a, a sé moun-lan. Donk ni vréman, sé an konsep, mé sé an pèfòmans osi. Paske nou pa, koman di, nou... Sa pa fòséman matjé, quoi. Sé, ni dé bagay ki matjé, sé klè, mé bon, nou ni an larel ka suiv, mé ni an bagay ki ka kréyé kò'y osi, épi sé moun-lan ki la, épi koté-a ke nou yé a, wi, vwala, osi. Sa ni an koté, menm manniè ou ka asiz bò lariviè, dlo-a ka koulé, pa janmen ka koulé menm manniè-a, ou pé ni fey ka tonbé adan, ou pé jwenn kribich, ou pé jwenn titiri, ti pwason, bagay, tou sa. Donk, sé konsa ke fok vini pran vibe-la, an di zot, sé sa. Est-ce que le public là, c'est en partie prenante de ce spectacle-là ? Wi, an manniè, wi. Ah wi, wi, an manniè, wi. Wi, sé an bagay patisipatif, en, sétadi ke nou osi dé pati oti nou ka fè sé moun-lan patisipé, ou yo ka vini aktè osi di spèktak-la. Sé vréman lidé-a, sé pa ayen nou envanté. Sétadi ke lè yo ka di ke ou sé an moun bèlè, sétadi ke adan moun bèlè, ni lasistans osi. Sétadi ni lavwa dèyè, ni lasistans. É lidé nou, sé vréman, sé sa, sé di kréyé vréman lawonn, mé épi lèspri, léritaj vréman zansèt nou, sétadi ke nou osi, bon, léritaj-tala di lawonn-lan, di lè ni moun ka chanté, ni moun ka jwé tibwa, chak moun ni an wol, mé sa ka fè an bagay ansanm. Dakò. É la, sé sa ki bèl, sé ke vréman, sé dé moun ki ni dé inivè diféran, kanmenm. Wi, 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 wi. Diféran, mé konplémantè. Paske sé Matinitjé osi. Sé sa, sé sa. Donk la, ba sa, sé sa. Choukaj-la menm, sé... Wi, wi. Alò, es pou fini, es zot pé di nou an dé mo, donk, zot di Madnik, anfen, Madnik, sé ou ? Wi. Mali, ou ? Épi ASS Majumba. ASS, épi dé zot, twa zot. Twa zot. Ni Neymar ki ké dansé ba nou, ki ké dansé épi mwen, paske mwen ké ladjé an dé pa osi. Dakò. Épi ou ni Yanis, otan jenn tanbouyé, épi Sarah, jenn basis osi, ki za ni an bèl kou, yo chak la ni an bèl kou, za ni an bèl kou, donk. Épi dèyè tou sa, ben, kouman di, ni vréman lidé Miguel Juanico, donk, i ka akonpanyé nou artistikman. Épi fok nou fè an big up osi ba Gilles Pastel, ki ka akonpanyé nou, paske kon nou ni an vizion di mennen sa le pli lwen posib isi-a, épi an déwò péyi-a, donk, nou trouvé an moun ki aksepté di akonpanyé nou, antouléka, sanmdi-tala, pou pati teknik-la. Donk, sé Gilles Pastel. Donk, mwen ka di anlo mèsi. Donk, épi nou ka di sé moun-lan, ben, vini, en, vini, yo pé alé anlè billetweb.fr pou pran sé tiké-a, oben yo pé vini sanmdi avan 7 è édimi pou ke... Alò, pou Billetweb, fok zot tapé Pawòl Chapé, Pawòl Chajé, pou trouvé non spèktak-la, pou trouvé biyé-a. Épi nou asou Instagram osi, Instagram mwen, Boogie Flaha Nèg Béni, Instagram Nèg Madnik, nou ni lien-an adan pwofil nou osi, tip zot pé trouvé. Épi pwofil Mali, ASS osi. Voilà. Épi niméwo-a, sé 06 96 29 02 92, si zot lé jwenn nou, é si zot atann palé di sa, épi pou ke nou monté fè an lawonn adan komin zot. Ok, mèsi. Manmay, fok le tan plen sanmdi oswè dépi 7 è édimi, é menm avan, dayè, pou rété le tan, paske ké ni moun, donk manmay, pa ézité. Voilà, mèsi. Voilà. Ok, ében, mèsi, épi anpil fos ba Koudmen Wouj Vè Nwè TV, épi pou tout travay-la ke zot ka fè, pou sé mawod-la, nou ka vréman di'w respé, paske vréman, nou kontan ke péyi-a, ében, ni an pati jénéral ki la pou ke, ében, nou genyen konba osi. Exactement. Merci. Nou pa ka dòmi. Yes. An travay nou yé. Bénédiction. Yes, sir. Mèsi, manmay.